Pina, buongiorno! Buongiorno, Pina! Dacci lu pugnu a Kevin! Dacci lu pugnu a Kevin! Tani, ma chi fai, chisti si sciarrianu e tu ci metti u carricu? Ma chi capissi, me picciriddu Kevin s'affucò! Dacci lu pugnu nne spaddi ca s'arripigghia! Kevin! Totina! Eri sera cu me maritu. Chi ci fu? Mi misi 'n capu a lavatrici, si rumperu i telefoni, ni passamu tutta a notti a ririri. Beata tu! Me maritu mi misi 'n capu u tavolinu, si rumperu i peri e passamu tutta a notti o spitali. A modernità! Ah! Ma bella verità! Totina, ma dimmi na cosa, ma fici u compleannu a surita Nina? Non lo so. Ora ci spia a Mimma. Brava, brava. Mimma! Mimma! Muzzicata di lapi, chi c'è? Ma chi è cuippa mia si si suidda? Comunque, spiacci a Tanina chi ci ficiru u compleannu a so soru. Tani, ma u facisti u bruaru? U bruaru? Picchì chi noi chi facemu u bruaru? Noi chi semu famiglia ca n'annacamu, ah! È vero che io sugnu a megghiu a cucinari nno quaittieri, è vero che i me parenti su i megghiu di tutti, ma non è ca n'annacamu, eh? E noi bruaru non ne facemu, noi semu gente semplice, comu na ghionnata scura. Ah, dici ca bruaru non ne fici picchì ogni vota ci scola. Ah, dici ca so soru po compleannu a lassaru sula. Cioè, lassaru sula dda picciotta u jornu du so compleannu. Ah, ma bella verità. Ca poi non è giusto, cioè, dda picciotta ci fici vidiri a nata suetta. Ma almenu du jornu ci a pigghiaru na toitta? Ma chi ni sacciu, Tani, ma si pigghiata la botta. Ti nn'addunasti, si veru, non ti si pò ammucciari nenti, eh? È pi stu periodo, sta primavera, cu tutti st'allergii, mi sentu tutta attuppata. Ah, a mia mi pari tutta allallata. Nenti, ci ficiru anticchia 'i pani ca maimmallata. Anticchia 'i pani, chi vergognosità, chi si fannu sti cosi, ah? Ma bella verità, ca poi cu so soru non era sempri in paci, ora chi è sciarriata? Ma chi ci fu, a gatta malapigghiata? Tani, ma a muddica atturrata? Ma vidi chi, comu sunnu sapi? Stamatina mi cuntrullavanu, ma virissi ca fici a muddica, certu ca c'è, picchì haiu l'occhi dintra a casa, ca nuddu si fa i fatti sua, hai l'occhi chi hai, poi ci sunnu l'occhi di telecamera, ah, tipo Grande Fratello, mi sentu, io avissi a canciari quartieri, avissi a canciari giornu, picchì c'hai ragiuni, non ci a fazzu chiù, non ci a fazzu chiù! Ma talìa comu sta facennu chi schifìu, sta facennu comu na taddarita! Nenti, dici ca cu so soru si schifianu di na vita! Cioè, iu addisìu una soru e idda no, c'è cu schifìa e c'è cu addisìa, ah? Ma bella verità! Ora iu dicu, la verità è ca nna stu quartieri si sciarrianu sempri, semu 'n menzu o fangu. Ma si sciarrianu sangu cu sangu? Tani, tu c'hai mai stu sangu? Ma scusa a soru, picchì pocu fa mi fici pigghiari di, u sai comu sugnu iu, eh? Era una ieri e centu addivintavu. Ma u sai com'è, ah? Nuatri semu comu l'amichi, anzi, semu megghiu, semu comu i parenti e chi nicchi e nacchi. Ah? Se, se, dopu un pocu non c'è chiù nenti. Ah, dici ca amici e parenti, 'un ci vinniri e 'un ci accattari nenti. Dici ca si pigghiaru a cuippi 'i parietta pi nenti. Ma chi discursu è stu? Mi sta carennu lu cori, cioè, dda picciotta fa u compleannu, ci fannu anticchia 'i pani schittu ca maimmallata, poi si sciarrianu a cuippi 'i parietta, iddi si sciarrianu e nuatri ni facemu a bili, ah? Ma bella verità! Amuninni, ma chi mia!